تِمن نٮ۪مازٮ۪ن تبٲہی تہٕ بربٲدی، تبٲہی تہٕ یِم پننہِ نٮ۪مازِ نِش بے خبر چھِ، کیٛاہ چھِ؟ پرنٕے چھِنہٕ، یا چھِ قضا کران۔ تہٕ ہُم تہِ آے تٔتھۍ منٛز تہٕ ہُم تہِ آے۔ مگر عجیٖب معاملہٕ چھُ، ییٚلہِ اِنسان نافرمٲنی کران چھُ، تٔمِس چھُنہٕ واریاہس کالس کِہیٖنۍ گژھان، واریاہس کالس۔ پتہٕ ییٚلہِ سُہ وعیٖد بوزِ، بے نمٲزِس لگہِ سزا، شرٲبِس لگہِ سزا، چھُنہ وعیٖد اتھ پٮ۪ٹھ؟ ییٚمۍ ہمسایہِ ستوو، تٔمِس لگہِ سزا، ییٚمۍ حرام کھیوٚو، تٔمِس لگہِ سزا۔ اَتھ چھُنہ؟ ییٚمۍ رُشوت رٔٹِتھ ناحق فٲصلہٕ کوٚر، تٔمِس لگہِ۔ مگر أمِس چھُنہٕ سزہٕے لگان۔ کیٛاہ چھُنہٕ؟ بے نمٲزۍ چھُ مطمئن أنٛدرٕ، دوٚپُن، ہے، مےٚ چھُنہٕ کِہیٖنۍ گژھان، مےٚ چھُنہٕ۔ رُشوت کھور چھُ مطمئن، دوٚپُن، مےٚ گوٚو نہٕ کِہیٖنۍ۔ ییٚمۍ ہمسایَس حق کھیوٚو، سُہ تہِ چھُ مطمئن، دوٚپُن، مےٚ چھُنہٕ گژھان۔ اَکھتُے چھُ زیادَے پَہَن مال نیران تہٕ کَم نہٕ۔ تہٕ یُس یہِ وَنہِ، مےٚ چھُنہٕ کِہیٖنۍ گژھان، کیٛاہ؟ دَپان، یہِ ہسا اوس ابوٗ جہل وَنان، کُس؟ ابوٗ جہل اوس دَپان، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ژٕ پٔزۍ یور نبی آسہِ ہٮ۪کھ، کیٛاہ؟ اگر ژٕ پٔزۍ یور نبی، مےٚ کیٛازِ چھُنہٕ کینٛہہ گژھان؟ مےٚ کیٛازِ چھُنہٕ کینٛہہ؟ یعنی اگر پٔزۍ یور آسہِ ہٮ۪کھ ژٕ، پَتہٕ کَرِ ہا ابوٗ جہل اِنکار، رۄب چون ترٛایہِ ہا نہٕ تٔمِس، یعنی سُہ پھٕٹرایہِ ہا لڑکاے نہٕ تٔمِس۔ ابوٗ جہلَس چھُنہٕ کِہیٖنۍ گژھان۔ ہے، تَمہِ وَننُک مطلب اوس، مےٚ چھِ تیٖر تہِ، گُپَن تہِ، چھِس نا، ژھاوٕلۍ تہِ، اوٗنٹ تہِ، گُرۍ تہِ، کاربار چھُم، رۄپیہِ چھَم، صحت تہِ چھُم، کھڑپٲنٛج تہِ اوس، سید الوادی۔ تَمہِ وَننُک مطلب اوس، چون خۄداے کیٛاہ چھُ مےٚ پٔکٕڑ کران؟ اَمیُک معنی گوٚو، نعوذ باللہ من ذالک، ژٕ چھُکھ نہٕ پٔزۍ یور نبی، البتہ بٕے چھُس پٔزۍ یور، کیٛازِ بہٕ چھُس آبٲیی دیٖنَس پٮ۪ٹھ قٲیِم۔ بُت پرستی اوس کران۔ صحابہٕ صٲب ٲسۍ دَپان، یا اللہ، ابوٗ جہل چھُ لایان اَسہِ، کیٛاہ؟ کیٛاہ سُہ اوس لایان غریٖب صحابہٕ صٲبَن؟ سوال، یورٕ اوس نہٕ أمِس کٕہٕنۍ وۄتھان، تٔمِس ہیٚکہِ نہٕ کٕہٕنۍ ؤتھِتھ یورٕ۔ کیٛازِ؟ سُہ اوس بادشاہ، کیٛاہ اوس؟ سید الوادی۔ بیٚیہِ اوس تٔمِس پٔتۍ کِنۍ پُشتہٕ پَنٲہی، اوسُس نا؟ اوس، تٔمِس کُس ہیٚکہِ کینٛہہ کٔرِتھ۔ لہذا ٲسۍ صحابہٕ صٲب دُعا منٛگان، یا اللہ، ابوٗ جہلَس دِ سزا، یہِ چھُ ستاوان۔ ستاونٕے یوت نہٕ کینٛہہ، صحابہٕ صٲبَن، یہِ چھُنہٕ نٮ۪ماز دِوان پَرنہٕ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کِس آنٛگنَس منٛز، یہِ چھُ قرآن پاکَس منٛز، کَتھ منٛز؟ دَکہٕ دِوان تِمَن۔ أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، کیٛاہ تۄہہِ وٕچھو نا سُہ شخص یُس میٲنِس بندے خاصَس منع چھُ کران نٮ۪مازِ نِش، رُکاوان چھُس؟ بہرحال صحابہٕ صٲب ٲسۍ وَنان سزا دِس۔ آیت گٔے نٲزِل، فلا تستعجلون، صحابہٕ صٲب، جلدی مہٕ کٔرِو کینٛہہ۔ کیٛاہ؟ تُہۍ کیٛاہ جلدی مچاوان؟ بِہِو صبر کٔرِتھ۔ أسۍ پرٛارو ابوٗ جہلَس، کیٛاہ؟ أسۍ دِمو موقعہٕ ابوٗ جہلَس۔ وٕچھو، بلکہِ واپس آو۔ آو واپس، نورٌ علیٰ نور۔ پرٛارہوس۔ وٕچھِو، خۄداے کوٗتاہ حلیٖم چھُ۔ وۄنۍ چھِ پرٛاران پروردگار ابوٗ جہلَس۔ کٔمِس؟ سوال، کٔژَن رٮ۪تَن پرٛاریوس؟ کٔژَن دۄہَن پرٛاریوس؟ 14 ؤرِیَن پرٛاریوس۔ کٔژَن؟ کٔژَن؟ 14 ؤرِیَن لوٚگُس نہٕ کٕہٕنۍ سزا۔ بالکل نہٕ کِہیٖنۍ۔ 14 وُہٕرۍ روٚٹُن۔ 100 سُنار کی ایک لوہار کی۔ اَمہِ تَل توٚر فِکرِ، اگر بے نمٲزۍ تہِ آسہِ، تٔمِس ہیٚکہِ کِہیٖنۍ گٔژھِتھ۔ تٔمِس کیٛاہ گژھِ؟ نہ حض، کِہیٖنۍ نہٕ۔ اَکھتُے آسہِ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ زیادَے پَہَن کاربار ہُران، مگر سُہ گژھِ یاد تھاوُن، اَتھ لَگہِ اَکہِ دۄہ سزا۔ کیٛاہ لَگٮ۪س؟ 100 سُنار کی ایک لوہار کی۔ یُس یہِ تبٲہی ووٚنُکھ، اَتھ چھِ قٕسٕم واریاہ۔ کیٛاہ؟ سہلاب، بُنِل، ترٛٹہٕ، چھُنہ، کووِڈ، بمبٲری، خطرناک بٮ۪مارِ، رۄب کٔرِن رحم، رۄب کٔرِن۔ أکِس گامَس منٛز درٛاے اوترٕ 24 نفرَن ٹیوٗمَر اِکوَٹَے۔ خۄدایا نجات۔ أکِس نفرَس لوٚگ 1 کَرور رۄپیہِ، کوتاہ لوٚگُس؟ بیٚیہِ چھُ بٮ۪مارٕے۔ بیٚیہِ دوٚپ ڈاکٹرَس، 70 لَچھ لَگنَے۔ کٔژ؟ بیٚیِس اوس صرف ٹیسٹ کرُن، دوٚپُس، 5 لچھن گژھِ ٹیسٹ۔ کٔژن؟ 5 لچھن گژھِ ٹیسٹ۔ وۄنۍ چھَنہٕ ہسپتالن منٛز جاے روٗزمٕژ کِہیٖنۍ، تتہِ چھَنہٕ جاے۔ اوٚتام ٲسۍ بٕڑے یوت بٮ۪مار آسان، وۄنۍ چھِ آسان لۄکٕٹۍ تہِ۔ وۄنۍ چھُنہٕ یہِ کینٛہہ، 20 وُہُر چھا کِنہٕ 15 وُہُر چھا کِنہٕ 8 وُہُر چھا کِنہٕ معصوٗم بچہِ چھُ۔ ڈاکٹر ونان، ییٖتۍ بٮ۪مار چھِنہٕ کُنے سٹیٹس منٛز۔ کیٛاہ؟ یہِ چھُ ونان ڈاکٹر، یتھ منٛز تہِ آسن خبر کٔژ ڈاکٹر صاحبان، تِمن چھُ میانہِ کھۄتہٕ زیادٕ پتہ۔ تِمن چھَنا پتہ آسان، ہُتہِ کۭتیاہ، ہُتہِ کۭتیاہ، ہُتہِ کۭتیاہ۔ اور خۄداے بچٲیِن، مےٚ ووٚن أکۍ، دوٚپُن، ہے، أسۍ گٔیے چندی گڑھ۔ مےٚ دوٚپُن، تتہِ ٲسۍ کٲشِر زیادٕ۔ چندی گڑھ ہسپتالس منٛز کتہِ گٔے أسۍ؟ ییٚتہِ گٔے أسۍ تہِ۔ ڈاکٹر ونان، ییٖتۍ بٮ۪مار چھِنہٕ کُنے سٹیٹس منٛز ییٖتۍ کٔشیٖرِ منٛز۔ بُزرگن فرمو، یِژھ نافرمٲنی چھَنہٕ کُنے گژھان، ییٖژ کٔشیٖرِ منٛز۔ بُزرگ گٔیو أکِس گرٕ وٲلِس، تِمن ٲس مٲنٛزِ راتھ چلان۔ کیٛاہ؟ تَتہِ اوس طوٗفان، ڈیکوریشن تہِ اوس، تُمبکھ نارِ تہِ آسہٕ، وَنناوُن تہِ اوس، ویٖڈیو تہِ اوس، طوٗفان اوس، صلاح اوس۔ دوٚپُن، ہے، یوٗت مت کٔرۍتو، کیٛاہ؟ یعنی کٔرِو، یوٗت مت کٔرۍتو۔ تِمو دوٚپُس، ہے، وۄنۍ چھا اَسے؟ کیٛاہ دوٚپُس؟ ہے، وۄنۍ چھا اَسے؟ ییٚتہِ سٲری کران چھِ، وۄنۍ چھا اَسے؟ ہاں، وعین اللہ ناظرۃ الینا۔ ہاں، خۄداے سٕنٛز چشمہ چھِ وٕچھان۔ رۄب چھِ وٕچھان، رۄب چھِ۔ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ دوٚپُن، فرموو، یہِ تۄہہِ کرُن چھُ، بہٕ چھُس سورُے وٕچھان، بہٕ چھُس سورُے وٕچھان۔ اس لیے یہِ دۄکھٕ لوٚگ خبر کَتہِ، تٔمۍ دوٚپ اَسہِ چھُنہٕ گژھان کِہیٖنۍ۔ گٔیا پیشن گویی برابر؟ دوٚیِم پیشن گویی۔ فرموو، یِم نماز پرن، کیٛاہ؟ تِم پرن دیانہٕ روٚستُے۔ کیٛاہ پرن؟ یِم نماز پرن، تِم پرن۔ وجہ؟ طمع دُنیا، کیٛاہ؟ زیوٗٹھ کار، زیوٗٹھ۔ تۄہہِ چھا مےٚ کُن دیان؟ یہِ مضموٗن چھُ بڑٕ غورٕ سان بوزُن۔ یہِ فرموو نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وۄنۍ چھےٚ تھوڑا وضاحت کرٕنۍ، چھُنہ؟ تیٚلہِ تَرِ فِکرِ۔ اَمیُک معنی گوٚو، تِم آسن نٮ۪مازِ گُزار۔ تِمن 10%۔ أزکہِ زمانہٕ 10%۔ برونٛٹھ کُن ما گژھن بیٚیہِ تہِ کم؟ پتہٕ ما روزن 5؟ روزن نہٕ؟ 5 پٔرسنٹ۔ تِم ییٚلہِ نٮ۪ماز لاگن، تِہنٛز نٮ۪ماز آسہِ خیالات کا مجموعہ۔ کیٛاہ آسہِ؟ خیالات کا؟ یعنی اللہ اکبر پٮ۪ٹھ سلام تام آسن خیالاتٕے یوت۔ تِم کیٛاہ آسن کران نٮ۪مازِ منٛز؟ وۄنۍ کرٕ بہٕ کٲشُر تشریح۔ خیالات کا مجموعہ کیٛاہ گوٚو؟ تِم آسن نٮ۪مازِ منٛز گاسہٕ لونان، دانہِ لونان، کھاد ترٛاوان، کٹٲے کران، گُڑٲے کران، تجوان سنبھالان، گران سوٚمبراوان، گاو چاوان، سودا کٕنان، سودا ہٮ۪وان، سودا۔ زنان مٔڑۍ کیٛاہ آسن کران، تہِ تہِ ونہٕ بہٕ۔ بتہٕ رنان، چاے کران، پلو چھلان، پلون پریس کران، بوٗٹس پٲلِش کران، کیٛاہ کران؟ ڈُوَن پھش دِوان۔ سوال، یہِ کتہِ لٔجی ژےٚ پتہ؟ پٲلِش کران تہٕ ڈُوَن پھش، یہِ ووٚن خاتوٗنے اَکہِ، کیٛاہ ووٚنُن؟ تہٕ مُفتی صٲب، بہٕ حظ چھَس نٮ۪مازِ ہٕنٛز پابنٛد۔ مےٚ دوٚپُس، مُبارک ٲسۍ نَے، کَرَس نا مُبارک؟ یعنی أزکہِ زمانہٕ وَنہِ کانٛہہ خاتوٗن، بہٕ چھَس نٮ۪مازِ ہٕنٛز پابنٛد، مُبارک چھُ نا؟ مےٚ دوٚپُس، مُبارک ٲسۍ نَے۔ دوٚپُن، مگر مےٚ حظ چھِ نٮ۪مازِ منٛز خیال یِوان شُرٮ۪ن ہِنٛدۍ۔ کٕہٕنٛدۍ؟ یِم چھِ سکوٗل سوزٕنۍ۔ کیٛاہ چھِ؟ سکوٗل چھِنہ سوزٕنۍ؟ ییٚمِس چھُ ٹھوٗل دیُن بنٲیِتھ، ییٚمِس چھِ وردی کَرُن پرٛٮ۪س، ییٚمِس چھِ بوٗٹَس کَرٕنۍ پٲلِش۔ کیٛاہ چھَس کَرٕنۍ؟ تہٕ بہٕ چھَس آسان یِمنٕے خیالَن منٛز، اَکھ ٹُک ہوکُن، اَکھ ٹُک یوکُن، ییٖتِس کالَس سلام چھَس۔ سمجھو وہیں ہمیں بھی دل ہو جہاں ہمارا۔ فرمووُکھ، یُس یہِ میون اُمت چھُ، یِم نٮ۪ماز گُزار آسن، مگر خشوع خضوع آسہِ نہٕ کینٛہہ، توجہ آسہِ نہٕ کینٛہہ، تِمن گژھِ نۄقصان۔ کیٛاہ گژھِ؟ مگر ژوٗنٛٹھٮ۪ن نہٕ کینٛہہ، ڈونٮ۪ن نہٕ کینٛہہ، مکایہِ نہٕ کینٛہہ، گاسس نہٕ کینٛہہ، روحانیتس۔ کتھ؟ وجہ؟ نٮ۪مازِ ہُنٛد مقصد اوس، سُہ مقصد گژھِ نہٕ حٲصِل۔ نٮ۪مازِ ہُنٛد مقصد کیٛاہ اوس؟ اللہ کی یاد۔ کیٛاہ؟ سُہ گژھِ آسُن دٮ۪ماغ تہِ توکُنٕے تہٕ دِل تہِ۔ کوتاہ نۄقصان گژھِ؟ وۄنۍ بوٗزِو، نۄقصان کوتاہ گژھِ، علاج کیٛاہ چھُس؟ علاج چھُنہ وَنُن؟ یہِ سارنٕے پتہ چھِ، خیالات چھِ یِوان۔ مشایخو فرموو علاج۔ تیوٗتاہ سہل تہٕ آسان علاج، اگر أسۍ یہِ وٕنۍ خۄفتن نٮ۪مازِ تھاوو ذہنس منٛز، مےٚ چھِ پننہِ جایہِ وۄمید، گۄڈنِچی نٮ۪مازِ منٛز چھِ مےٚ 50 فیٖصدی یہِ دھیان۔ کٔژ؟ یہِ چھِ مےٚ وۄمید پننہِ جایہِ۔ کٔژ فیٖصدی؟ نٮ۪صٕف یِن خیالات، نٮ۪صٕف کیٛاہ روزِ؟ توجہ۔ اور ییٚلہِ پتہٕ ہفتہٕ گژھِ، انشاءاللہ 60 پٔرسنٹ یی توجہ نٮ۪مازِ کُن، 70 پٮ۪ٹھ تہِ گژھو، 80 90 تام واتہِ۔ کوٚتام؟ کیٛاہ فرموو مشایخو، بزرگو؟ ییٚلہِ ژٕ نٮ۪ماز لاگٮ۪کھ، کیٛاہ؟ حدیث مبارک أنۍزِ ذہنس منٛز۔ کیٛاہ أنۍزِ؟ یِم نٮ۪مازِ متعلق فرمٲے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہٕ کرٕ اشارٕ یوت۔ نٮ۪ماز چھِ ملاقات بندس تہٕ خۄدایس۔ ہاں، نٮ۪ماز چھِ ملاقات۔ ہاں، نٮ۪ماز چھِ ملاقات۔ أسۍ چھِنہ گژھان کٲنٛسہِ ملاقاتس؟ بٔڑِس افسرس گژھان ملاقاتس، بیٚیِس گژھان، بہٕ حظ اوسُس ملاقات، ہاں، ملاقات کوٚر تہٕ، اہن حظ آ، بہٕ حظ آس ملاقات کٔرِتھ، بہٕ حظ گژھٕ ملاقاتس۔ ہے، سُہ اوس ملاقاتس آمُت۔ اور نٮ۪ماز چھِ ملاقات بندس تہٕ خۄدایس۔ کٔمِس؟ رواہ البخاری، رواہ، جی، یناجی ربہ، سرگوشی کران پننِس رۄبس سۭتۍ نٮ۪مٲزۍ۔ نٮ۪مازِ منٛز چھُ آمنا سامنا بندس تہٕ خۄدایس۔ منٛزٕ نہٕ بٕتھِ نہٕ کٕہٕنۍ۔ ملٲیِکھ تہِ نہٕ، ڈایریکٹ بنٛدٕ تہٕ خۄدا، ڈایریکٹ۔ رواہ البخاری فی باب آداب المساجد۔ نٮ۪مازِ منٛز چھُ خاص رحمت، عام نہٕ کینٛہہ، عام چھُ وٕنکٮ۪س تہِ وَسان۔ خاص رحمت، خاص رحمت نٲزِل کران پروردگار بندس پٮ۪ٹھ، نٮ۪مٲزِس پٮ۪ٹھ۔ کٔمِس پٮ۪ٹھ؟ رواہ ابو داود، رواہ۔ نٮ۪مازِ منٛز چھُ، کٲشُر ترجمہٕ، مُدے گٔنٛڈِتھ تہٕ تھلہِ تھلہِ وٕچھان۔ مُدے گٔنٛڈِتھ تہٕ رۄب وٕچھان پننِس بندس۔ کٔمِس؟ یِتھ کٲٹھۍ مُدے گٔنٛڈِتھ، اہُنٛد ظٲہِر تہِ تہٕ بٲطِن تہِ۔ یہِ کتہِ چھُ لیکھِتھ؟ یہِ چھُ قرآن پاکس منٛز۔ کتھ منٛز؟ بہٕ پرٕ آیت، بیٚیہِ پرٕ بہٕ تمیُک مطلب۔ سورہ شعراء، کیٛاہ؟ الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين۔ یہِ آیہِ کریم چھِ، اتھ منٛز چھُ اصلی تذکرٕ حضرتن ہُنٛد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہُنٛد، بیٚیہِ صحابہ صٲبن ہُنٛد۔ کُہُنٛد؟ ترجمہٕ کیٛاہ گوٚو؟ الذي يراك حين تقوم۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، الذي يراك، تُہُنٛد پروردگار چھُ تۄہہِ وٕچھان۔ کیٛاہ چھُ؟ وٕچھان۔ وٕچھان تۄہہِ کُن۔ حين تقوم، ییٚلہِ تُہۍ قیام چھُو کران۔ ییٚلہِ تُہۍ نٮ۪مازِ منٛز کیٛاہ چھُو کران؟ نٮ۪ماز چھُو شروٗع کران۔ وٕچھان چھُ آسان۔ سوال، سُہ چھُنہ سارنٕے وٕچھان؟ وٕچھنَس وٕچھنَس چھَنا فرق؟ ابو جہلَس تہِ اوس وٕچھان، بلال حبشیَس تہِ اوس وٕچھان، رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یِم ٲسۍ نہ دۄشوے وٕچھان، اَسہِ چھِ اَکٕے۔ ہاں، اوس نہ وٕچھان؟ فرعونَس تہِ اوس وٕچھان، موسیٰ علیہ السلامَس تہِ اوس وٕچھان۔ اَدٕ دۄشوٕنی وٕچھان اَکے نظرِ؟ ہاں، نظرَن آسہِ نا فرق؟ أکِس کُن گٔے غضبٕچ نظر، قہرٕچ نظر، نفرتٕچ نظر، بیٚیِس گٔے محبتٕچ نظر، کیٛاہ؟ شفقتٕچ نظر، رحمتٕچ نظر۔ اس لیے فرموو، "الذي يراك حين تقوم"، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تُہُنٛد پروردگار خٲلِق تہٕ مٲلِک تہِ وٕچھان آسان۔ يراك، مُدے گٔنٛڈِتھ، تھلہِ تھلہِ، حين تقوم، ییٚلہِ تُہۍ قیام چھُو کران۔ وتقلبك في الساجدين، بیٚیہِ ییٚلہِ تُہۍ سجدس منٛز چھِو گژھان، صحابہ صٲب ہٮ۪تھ، کیٛاہ؟ میٛانٮ۪ن نظرن منٛز چھُو آسان تُہۍ۔ اَمہِ تَل توٚر فِکرِ، صحابہ کرام درجس ہیٚکہِ نہٕ وٲتِتھٕے کانٛہہ۔ تِم چھَنہٕ کَتھَے۔ اگر ساسَس ؤرِیَس یا لَچھَس ؤرِیَس تہِ سجدس منٛزٕے روزِ، تور ہیٚکہِ نہٕ وٲتِتھ۔ مثلاً یِہوٚے آیت تھاوو أسۍ نظرن منٛز، باقٕے تھاوو نہٕ کِہیٖنۍ۔ اَسہِ پٔر نٮ۪ماز اِمام صٲبَس پَتہٕ، کٔمِس پَتہٕ؟ چھُنہ پننُے عزیز یا پننُے زیُٹھ کانٛہہ سا؟ تِمو پٔر نٮ۪ماز امام المرسلینس پتہٕ۔ کٔمِس پتہٕ؟ چھُنہ معراج کِس موقعس پٮ۪ٹھ چھُنہ، ییٚلہِ نٮ۪مازِ 2 رکعت پرنایہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمووُکھ مسجد شریف اوس بٔرِتھ، مسجد اقصیٰ کیٛاہ اوس؟ بٔرِتھ اوس۔ محرابٕچ جاے ٲس خٲلی۔ فأخذ جبرائیل بیدی، جبریل علیہ السلام کٔر مےٚ دستہِ مبارکس تھپھ، تھپھ کٔرِتھ کھوٚرُس برونٛٹھ کُن، عرض کوٚرُن، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ییٚتہِ چھُ آدم علیہ السلام تہِ مجلس منٛز، ییٚتہِ چھُ ابراہیم علیہ السلام تہِ موجود، ییٚتہِ چھُ موسیٰ کلیم اللہ تہِ، عیسیٰ روح اللہ تہِ چھُ، چھا کِنہٕ نہٕ؟ اسماعیل ذبیح اللہ تہِ چھُ، یوسف علیہ السلام تہِ چھُ، کیٛاہ چھُ؟ داؤد علیہ السلام تہِ چھُ، سٲری چھِ۔ مگر نٮ۪ماز نہ حض پرناوِ تۄہہِ برونٛٹھ کِنۍ کانٛہہ۔ نٮ۪ماز پرناوِ نہٕ تۄہہِ برونٛٹھ کِنۍ۔ وجہ، بہٕ حض پھیوٗرُس مشرق پٮ۪ٹھ مغربس تام۔ کوٚت تام؟ یہِ چھُ جبریل ونان۔ کُس؟ جبریل علیہ السلام۔ بہٕ پھیوٗرُس مشرق پٮ۪ٹھ مغربس تام، بیٚیہِ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ آسمانس تام، زٔمیٖن پٮ۪ٹھ۔ مگر تۄہہِ ہیوٗ وٕچھُم نہٕ کانٛہہ خۄداے سُنٛد برگزیدٕ تہٕ منتخب بنٛدٕ۔ تۄہہِ ہیوٗ چھُنہٕ۔ یہِ چھےٚ امامت کٔرِو، کٔرٕکھ امامت۔ سلام مۄکلٲوٕکھ پھِرِتھ، پتہٕ کوٚرُن عرض، تۄہہِ چھا معلوٗم کٔمۍ کٔمۍ پٔر نٮ۪ماز تٔتھۍ پٔتۍ کِنۍ؟ دوٚپُن، اَسہِ چھُنہٕ معلوٗم کینٛہہ۔ اَکھ حض ٲسۍ آمٕتۍ سَتو آسمانو پٮ۪ٹھ ملٲیِکھ۔ کٕم؟ کَتہِ پٮ۪ٹھ؟ ملٲیِکھ۔ زٔمیٖنی ملٲیِکھ ہٮ۪تھ سۭتۍ، کۭتیاہ آسَن آمٕتۍ؟ بیٚیہِ تمام انبیاء علیہم السلام۔ تمام؟ تہٕ صحابہ صٲبو پٔر پٔتۍ کِنۍ نٮ۪ماز امام المرسلیٖنَس۔ کٔمِس؟ پٔرٕکھ نا؟ أسۍ کَرو آمیٖن، آمیٖن امام صٲبَس۔ امام صٲب ؤنۍتوس، مولوی صٲب ؤنۍتوس، أسۍ کَرو آمیٖن، آمیٖن۔ تِمو کوٚر آمیٖن رحمت للعالمیٖنَس۔ کٔمِس؟ اَسہِ چھُنہ؟ أسۍ وٕچھو امام صٲبَس، امام صٲب وٕچھِ اَسہِ۔ ہاں، أسۍ وٕچھو امام صٲبُن بُتھ، سُہ وٕچھِ اَسہِ۔ تِمو وٕچھ سُہ رویہِ مُبارک۔ کُس؟ ییٚمِکۍ تعریٖف پروردگارن کٔرۍ پانے۔ فرموو، "والضحیٰ"، اَتھ چھِ واریاہ معنی۔ اَکھ معنی گوٚو، قسم چھُم تُہنٛدِ رویہِ انورُک، قسم چھُم تُہنٛدِ۔ اَتھ چھُنہ؟ کُس ہیٚکہِ تور وٲتِتھ؟ اس لیے فرمووُکھ، یہِ آیہِ کریم چھُ اصلی حضرتن متعلق، صاحب صٲبن متعلق، یقیٖنی طور۔ مگر ضمناً آیہِ اُمت تہِ، کیٛاہ؟ ضمناً آیہِ۔ اَمیُک معنی گوٚو کہِ ییٚلہِ تہِ اُمتی نٮ۪ماز لاگہِ، ییٚلہِ تہِ اُمتی، چھا کِنہٕ نہٕ؟ یہِ آیت گژھِ تٔمِس کُن تہِ متوجہ کہِ ژےٚ کُن چھُ خۄدا صٲب وٕنکٮ۪س وٕچھان۔ اس لیے ہٮ۪س تہٕ ہوش تھٲوۍزِ، کیٛاہ تھٲوۍزِ؟ اَمہِ پتہٕ پَرٕ بہٕ زٕ حدیٖث مُبارک۔ واریاہ چھِ حدیٖث پاک۔ اکھ چھُ ییٚلہِ نٮ۪ماز لاگٮ۪کھ، کیٛاہ؟ تِتھ پٲٹھۍ پٔرۍزِ نٮ۪ماز، زَن تہِ آسن رۄب وٕچھان پنٛنیو چشمو۔ زَن تہِ آسن رۄب وٕچھان۔ رواہ البخاری و مسلم۔ اگر سُہ مقام حٲصِل گژھِ نہٕ کینٛہہ، یقیٖن زٲنۍزِ سُہ چھُے وٕچھان۔ یقیٖن زٲنۍزِ، رواہ البخاری و مسلم۔ وۄنۍ وَنہٕ بہٕ حدیث قدسی۔ یا ابن آدم، کیٛاہ؟ آدم سٕنٛدِ گوٚبرا، اگر پتہ لگی کَس برونٛٹھ کَنہِ چھُ کھڑا نٮ۪مازِ منٛز، اگر پتہ لگی کَس برونٛٹھ کَنہِ چھُ کھڑا، مرنَس تام نہ پھِرکھ سلامٕے۔ ہاں، مرنَس تام پھِرکھ نہٕ۔ سوال، تٔمِس پیٚیہِ نا گرٕ وٲلۍ یاد، تٔمِس پیٚیہِ نا باغ یاد، گُپن تیٖر یاد، ہے مےٚ، بہٕ گرٕ گژھٕ؟ فرمووس نہٕ، تٔمِس پیٚیہِ نہٕ یاد کِہیٖنۍ۔ وجہ؟ فرمووُکھ تٔمِس گژھِ وجوٗدٕے پنُن مٔشِتھ۔ کیٛاہ گژھٮ۪س؟ ییٚلہِ نہٕ وجوٗدٕے یاد روٗدُس، تیٖر گُپن کتہِ روزٮ۪س یاد؟ اگر پتہ لگی، کیٛاہ اَمیُک پتہ چھَنہٕ؟ اَتھ چھِ حضرت شیخ العالم رحمۃ اللہ کٲشُر ترجمہٕ کران۔ لا الہ الا اللہ صحیح کوٚرُم، لا الہ الا اللہ، وحی کوٚرُم پنُن پان، وحی کوٚرُم، وجوٗد ترٲوِتھ موجوٗد سوٚرُم، وجوٗد ترٲوِتھ، ہر مۄکھ وٕچھُم پنُن پان، ہر مۄکھ وٕچھُم۔ بیٛاکھ حدیٖث پاک، یہِ اوس یہِ النوٗرس سۭتۍ درٛامُت، یُس ییٚمہِ رٮ۪تُک النوٗر چھُ۔ ژور آلو کران پروردگار بنٛدس۔ کٔژ؟ یُس نٮ۪ماز لاگہِ، أمۍ سٕنٛدِ نٮ۪مٲزِس۔ ییٚلہِ نٮ۪ماز لاگان ووت خبر کوٚت، رۄب چھُس آلو کران، "میٛانہِ بندا، یِہُنٛد ژےٚ خیال آوُے، سُہ چھا میٛانہِ کھۄتہٕ بہتر؟ یِہُنٛد ژےٚ خیال، سُہ چھا میٛانہِ کھۄتہٕ بہتر ژےٚ؟ بہٕ ترٛووتَس أتی، ژٕ گوٚکھ ہُمن خیالن۔" تہٕ حدیث قدسی، "یا ابن آدم"، کیٛاہ؟ اگر پتہ لگی کَس برونٛٹھ چھُ کھڑا، مرنَس تام نبی سلام۔ اس لیے چھُ رۄب آلو کران أمِس، "میٛانہِ بندا، یہِ واپس"، کیٛاہ؟ "یہِ واپس، مہ کر نۄقصان پانَس، مہ کر۔" پراران چھُس پروردگار، یی واپس کِنہٕ؟ اگر آو واپس، رحمت چھِ برقرار۔ رحمت چھِ۔ آو نہٕ واپس، رۄب چھُ رحمت تُلان تھوٚد، کیٛاہ تُلان؟ رحمتٕے تُجُکھ تھوٚد۔ کیٛازِ رۄبن دوٚپ، یہِ چھُے نہٕ، بہٕ کیٛاہ کَرَس؟ اس لیے آیَس حٲضری لیکھنہٕ، کیٛاہ؟ لیٚچھَس حٲضری، لیکھو سا حٲضری۔ حٲضری لیٚچھَس، آ، تَتھ ما چھُ انکار؟ مگر یُس چیٖز أمِس حٲصِل گژھُن اوس، سُہ گژھِ نہٕ حٲصِل کِہیٖنۍ۔ اتھ تہِ کوٚر کٲشُر ترجمہ حضرت شیخ العالم رحمۃ اللہ، عجیٖب شخصیت۔ سُے مےٚ نِشے، بہٕ تس نِشے، سُے مےٚ نِشے، مےٚ تس نِشے قرار آو، مےٚ تس نِشے۔ ناحقے ژھونٛڈُم پردِشے، پننے دِشے مےٚ یار آو۔ ناحقے ژھونٛڈُم پردِشے، پننے دِشے مےٚ۔ وفی انفسکم افلا تبصرون۔ فرموس، ادٕ کٔرۍزِ اللہ اکبر، ادٕ کٔرۍزِ۔ توٚتام کٔرۍزِ نہٕ۔ فرموس، خۄفتن ییٚلہِ پرکھ، یُتھ نہٕ فجرُک انتظار روزی، کیٛاہ روزی؟ تہِ چھَنہٕ پتہ نِندرِ موت ما یی، کیٛاہ؟ پیٖشنٕے پوٚرُکھ، دِگرُک انتظار کٔرۍزِ نہٕ کینٛہہ، بلکہِ دِگرٕ برونٛٹھٕے انتقال گوٚوُے۔ ژےٚ پتہ ما چھَس؟ فرموس، الودٲعی نٮ۪ماز پٔرۍزِ۔ کیٛاہ؟ کیٛاہ پٔرۍزِ؟ مےٚ چھُ الوداع کرُن۔ کَتھ؟ الودٲعی نٮ۪ماز پٔرۍزِ۔ بہٕ اوسُس نہ وٕنۍ درسگاہس پٮ۪ٹھ، تہٕ اَتہِ آو تذکرٕ حضرت مولانا نذیر صٲب رحمۃ اللہ علیہ سُنٛد، یاد چھُنہ پٮ۪وان؟ کٲشِر پٲٹھۍ چھُپا ہوا رُستُم، کیٛاہ؟ تیٖژ عٲجزی، انکسٲری۔ عٲلمَن برونٛٹھ کُن اوس سُہ بیٚہوان، سُہ اوس نہٕ پنٛنِس پانَس عٲلمٕے سَمجھان، کیٛاہ؟ قٲبلیت ٲس بیٚیہِ انتہا درجٕچ۔ ترجمان اوس سُہ پنٛنِس وقتس منٛز دیوبندس منٛز، تَتہِ چھِ آسان 700، 800 لٔڑکہٕ أکسٕے درجس۔ کَتھ؟ دورِ حدیثس۔ ترجمان چھُ آسان اَکٕے۔ یہِ اوس تَمہِ دۄہ ترجمان۔ یعنی 700-800 لٔڑکن کیٛاہ اوس؟ سۄ صلٲحیت۔ تہٕ مےٚ ووٚن مولانا معروف صٲبن، ییٚلہِ سُہ درٛاو، اوس نا جلسہٕ، تَمہِ پتہٕ گُزریو سُہ، مان ژٕ، ٲٹھِ دۄہہِ تقریباً۔ الودٲعی سلام کٔرٕن ادارس، کیٛاہ؟ یعنی یِتھ کٲٹھۍ ہووُن اتھ تہٕ درٛاو۔ امیُک معنی گوٚو کہِ بیٚہہ خۄدایس حوالہٕ، بہٕ درٛاس۔ لے لو مالی باغ اپنا، ہم تو اپنے گھر چلے۔ اس لیے فرمووُس الودٲعی نماز پٔرۍ زِ، کیٛاہ پٔرۍ زِ؟ تہٕ فرموو کہِ یہِ ہسا گژھِ نۄقصان اُمتس، کہِ تِہنٛزِ نمازِ منٛز آسہِ نہٕ توجہ الی اللہ، خشوع خضوع آسہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ آسہِ ما کانٛہہ ساسس منٛز اکھا، تمیُک چھُنہٕ اعتبار کِہیٖنۍ۔ دوستو، اکھ نۄقصان گژھِ یہِ، کیٛاہ؟ یہِ آسہِ علامت کہِ ایمان آسہِ کمزور، نہ آسنس برابر، توے آسن طوفان وۄتھان سٲرسٕے دُنیاہس۔ کیٛاہ آسہِ گژھان؟ پتہٕ دپہِ انسان، مےٚ گوٚژھ مدد میلُن، سُہ میلہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ کیٛاہ؟ 57 مُلک ٲسۍ تن یا 67 مُلک، کرن نہٕ کینٛہہ۔ کیٛاہ کرن نہٕ؟ کیٛازِ؟ ییٚلہِ بے نمٲزۍ آسہِ اُمت، مدد یی نہٕ۔ وجہ؟ قرآن پاکس منٛز گۄڈٕ ایاک نعبد، پتہٕ چھُ و ایاک نستعین۔ کیٛاہ چھُ؟ گۄڈٕ چھُ ایاک نعبد، پتہٕ کیٛاہ چھُ؟ ایاک نعبد گوٚو، یا رب، ژےٚ یوت چھِی عبادت کران۔ و ایاک نستعین، ژےٚ یوت چھِی مدد منٛگان۔ ربن فرمووُس، یہِ آیت چھِ مےٚ تہٕ میٲنِس بندس درمیان مشترک۔ أمۍ کٔر پنٕنۍ کٲم، وۄنۍ کرٕ بہٕ پنٕنۍ کٲم۔ أمۍ کٔر پنٕنۍ کٲم، وۄنۍ کرٕ بہٕ۔ مشترک کِتھ کٲٹھۍ چھِ آیت؟ شریٖکوت کتہِ چھُ؟ خۄدایَس سۭتۍ شریٖکٕے۔ فرمان، البتہ اتھ منٛز چھِ شرکت۔ کیٛاہ چھِ؟ أہنٛز کٲم چھِ عبادت کرٕنۍ، رۄب فرمان، میٲنۍ کٲم چھِ مدد کرٕنۍ۔ اگر عبادت کٔر نہٕ کِہیٖنۍ، مدد مٔنٛگتن خانہ کعبس اگر تھپھ کٔرِتھ مدد منٛگ، کینٛہہ یِیَس نہٕ۔ کیٛازِ؟ رۄب فرمایَس، عبادت چھے نہٕ کِہیٖنۍ، عبادت چھے نہٕ۔ آ، چھُنہ؟ دوٚیمِس پورس کتہِ کھَسہِ، ییٚلہِ نہٕ ہیٚرٕے ٲسٕس؟ عبادت چھِ ذٔریعہٕ، کیٛاہ چھِ؟ رۄب سُنٛد مدد پانس کُن کھِچنُک۔ بہرحال، اکھ علامت گٔے یہِ۔ دوٚیِم علامت فرموو، میٲنِس اُمتس گژھِ نۄقصان۔ کیٛاہ؟ تِم دوٗرن قرآن پاک نِش۔ کمہِ نِش؟ تِم دوٗرن، دوٗرن، دوٗرن تہٕ دوٗرن۔ وۄنۍ ووٚن مےٚ، بی ٹیک چھُن کوٚرمُت، مگر بیٛاکھ جوان آو مےٚ نِش، دوٚپُن، مفتی صٲب، دۄیہِ خٲرا کٔرۍ زِ، انٹرویو چھُ۔ کیٛاہ چھُ؟ مےٚ دوٚپُس، خۄداے کٔرِنَے کامیاب۔ دوٚپُن، مےٚ حظ محنت کٔرمٕژ سٮ۪ٹھاہ۔ کیٛاہ؟ محنت کٔرمٕژ سٮ۪ٹھاہ۔ پرٛژھِو نۄمَن نیٖٹہٕ والٮ۪ن، تُہۍ کۭژاہ محنت چھِو کران؟ تِمن چھِ آسان پتہٕ أچھ تہِ گٔمژٕ یِتھ کٲٹھۍ۔ تَتھ چھِ وَنان کۄکر کٲم گٔمٕژ أچھن۔ تیوٗت تہِ محنت کران تہٕ پران۔ اَسہِ چھُنہ؟ أڑۍ پیٚیہِ اَکہِ نمبرٕ سۭتۍ۔ کٔژ؟ اَڑٮ۪ن گٔے 4 نمبر کم، اَڑٮ۪ن گٔے 5 نمبر کم، أڑۍ گٔے ڈِپریشنٕکۍ شکار۔ اور بعض جاین چھِ پتہٕ أڑۍ خودکشی کران۔ کیٛاہ کران؟ کیٛازِ تِم دَپان، ہے، ییٖژ محنت کٔر۔ بہرحال، یہِ جوان آو مےٚ نِش، دوٚپُن، مفتی صٲب، محنت چھم واریاہ کٔرمٕژ۔ 19 سبجیکٹ چھِم یاد کٔرمٕتۍ۔ کٔژ؟ کٔژ؟ 19 سبجیکٹ چھِم پٔرمٕتۍ نہ، یاد کٔرمٕتۍ، 19 سبجیکٹ۔ نہ، وَنُن چھُ سہل، 19 سبجیکٹ یاد کَرٕنۍ چھا سہل؟ رۄبَس چھُنہ حق، سُہ ہیٚکہِ نا پرٛژھِتھ، میٛانہِ بندا، 19 سبجیکٹ کٔرِتھا یاد؟ ہاں، 19 سبجیکٹ صلٲحیت ٲسٕے مےٚ دِژمٕژ۔ نہ، مےٚ ؤنِو، صلٲحیت کُس دیُن؟ کِنہٕ کانٛہہ چھُ گرِ اَنان صلٲحیت؟ تٔمۍ دوٚپُن، بہٕ حظ گوٚژھُس بازر، مےٚ اوٚن یہِ مٔلۍ تَتہِ، میموری پاور اوٚنُم مٔلۍ تَتہِ۔ صلٲحیت دِژٕے مےٚ۔ 19 سبجیکٹ کٔرِتھ ژےٚ یاد۔ روزگار خٲطرٕ، کَمہِ خٲطرٕ؟ یٔڑ خٲطرٕ۔ اَسہِ چھُنہ؟ 19 سبجیکٹ کٔرِتھ یاد۔ میون سبجیکٹ پَریوتھا؟ کیٛاہ؟ میون سبجیکٹ؟ سُہ تہِ پٔرۍ زِ۔ چاہے دوٚیمِسٕے نمبرس پٮ۪ٹھ پٔرۍ زِ، گۄڈٕنیُک نمبر گوٚوُے ژےٚ دُنیا۔ 19 سبجیکٹ پٔرۍ زِ گۄڈٕ، تَمہِ پتہٕ پٔرۍ زِ میون سبجیکٹ، پَریوتھا؟ وۄنۍ شوق تہِ چھُنہٕ وٕنکیٚن کِس جوانس کینٛہہ۔ تمنا تہِ چھُس نہٕ کینٛہہ۔ کاش بہٕ تہِ کرٕ ہا سورہ یاسین یاد، کاش بہٕ کرٕ ہا عم سپار یاد۔ تما گوٚژھ نہ آسُن؟ تما تہِ چھُس نہٕ کِہیٖنۍ۔ بوٗزُن خبر کۭتیٛاہ لٹہِ، قافس تہٕ کیٖفس چھِ فرق، سیٖنس تہٕ صادس چھِ فرق۔ توتہِ آو نہٕ اوکُن کینٛہہ۔ چھا کِنہٕ نہٕ؟ اور مدِ متصل کیٛاہ گوٚو تہٕ منفصل کیٛاہ گوٚو، پَیی چھَس نہٕ بِچٲرِس۔ مُڑے محض چھُ تَتھ منٛز۔ انگریز خان چھُ، کیٛاہ؟ آ، پی ایچ ڈی چھُن کوٚرمُت۔ زوالوجی چھُ پرناوان، فزکس چھُ پرناوان، باٹنی چھُ پرناوان، کیٛاہ؟ میتھ چھُ پرناوان، ہسٹری چھُ پرناوان، انگلش چھُ پرناوان، زبردست طوٗفٲنی۔ دپس اکھ سطر بوزناو قرآن پاکٕچ، کٔژ؟ صرف اکھ سطر، صفہٕ نہٕ کینٛہہ۔ اگر ژےٚ بوزنووُتھ سا، مرحبا کروے۔ أمۍ ما چھُ پوٚرمُت یہِ؟ 25 ؤری لٲگِن پڑھاے، کٔژ؟ 25 گٲنٛٹہٕ دِتِن نہٕ حضرت قرآنس زانٛہہ۔ امہِ کھۄتہٕ بٔڑ بدنصیٖبی کیٛاہ آسہِ؟ کۄس بدنصیٖبی چھِ امہِ کھۄتہٕ زیادٕ؟ اگر مُڑٕ آسہِ ہے، تیٚلہِ چھُنہٕ ملالٕے، مُڑٕ سُنٛد چھُنہٕ ملالٕے۔ کیٛاہ؟ یتھ منٛز چھِ ییٖتۍ نوجوان، مےٚ چھُنہٕ امتحان کرُن کٲنٛسہِ، نہ، بالفرض کانٛہہ کرون کھڑا، دپوس، "ژٕ پَر سورہ فلق"، کیٛاہ؟ بس۔ أسۍ وٕچھو، یہِ وَنہِ، یہِ کِتھ کٲٹھۍ پَرِ یہِ، یہِ کِتھ کٲٹھۍ؟ قاف کَتٮ۪ن کَڑِ، کُس نوٗن چھُ پَرُن نَستہِ منٛز، کُس نوٗن چھُ پَرُن سیوٚدُے، أمِس کَتہِ چھِ پَتہ؟ تَمہِ نوٗنَس چھِ واریاہ قٕسٕم۔ اَکھ نوٗن نوٗنہِ مُدغم، یَتھ منٛز اِدغام گژھِ، اِدغامَس چھِ پَتہٕ زٕ قٕسٕم، اِدغامِ تام، اِدغامِ ناقص۔ دَپہِ، مےٚ چھُنہٕ بوٗزمُتُے۔ دَپُس، ژٕ کیٛاہ اَن پَڑھ چھُکھا؟ دَپُس، وَن سا، نوٗنہِ مُخفا کیٛاہ گوٚو؟ مےٚ چھَنہٕ تہِ خبرٕے۔ دَپُس، نوٗنہِ مُظہرہ کیٛاہ گوٚو؟ ہے، مےٚ چھُنہٕ یہِ پوٚرمُتُے۔ دَپُس، ہے، 19 سبجیکٹَے پٔرِتھ ژےٚ، یہِ کیٛازِ پوٚرُتھ نہٕ؟ تجویٖد تہِ چھُس نہٕ پَرُن کِہیٖنۍ۔ اس لیے فرمووُکھ، میٲنۍ اُمت دوٗرِ کَمہِ نِش؟ اَتھ چھُ بُگتُن، تیٚلہِ نٮ۪مازِ چھُ بُگتُن۔ قرآن پاک نِش دوٗریو۔ یُس مےٚ آیہِ کریٖم پوٚر، تَتھ منٛز چھا پَتہ تۄہہِ مضموٗن کیٛاہ چھُ؟ وقال الرسول یا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا۔ یہِ چھُ مٲدانِ محشرُک واقعہ۔ کَمیُک؟ ییٚلہِ شِکایت کَرن پانَے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ رۄبَس برونٛٹھ کَنہِ پنٛنہِ اُمتٕچ۔ رۄبَس برونٛٹھ کَنہِ۔ یہِ شِکایت کَرِ نہٕ کینٛہہ، یِمو لگایہِ مےٚ کَنہِ، نہ، نہ، سُہ تہِ تِمو معاف کوٚر۔ یہِ شِکایت کَرِ نہٕ کینٛہہ، یِم ٲسۍ مےٚ پامہٕ دِوان، سُہ تہِ کوٚر تِمو معاف۔ ٲسۍ نا پام دِوان، سٲحِر چھُکھ، جادوٗگر چھُکھ، ژےٚ وَرٲے بَنیو نہ خۄدایَس کٕہٕنۍ۔ یہِ چھُنا سورُے قرآن پاکَس منٛز؟ ہے، ییٚلہِ خۄدایَس نبی اوس بَناوُن، مالدار کیٛازِ بَنووُن نہٕ؟ وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم۔ لست مرسلا، ژٕ کٔمۍ بنووُکھ نبی؟ یِم سٲری چیٖز۔ بایکاٹ کوٚر حظ 3 ؤرین، کٔژن؟ تیُتھ خطرناک بایکاٹ چھُنہٕ کایناتس منٛز گوٚمتُے آز تام۔ پننیو گرو منٛز کٔڑِکھ نٮ۪بر، کیٛاہ؟ مٲلۍ کوٚڑ نیٚچوٗ، نیر ییٚتہِ۔ ہے، مول اوس کٲفِر، نیٚچوٗ اوس مُسلمان۔ نیٚچوٗ کوٚڑ مول، بوے کوٚڑ بوے، نیر ییٚتہِ۔ گٔے کوٚت؟ گرن منٛز نہٕ کِہیٖنۍ۔ گٔے نارس أکِس منٛز۔ کتھ منٛز؟ نار۔ تٔرِو تۄہہِ نا فِکرِ؟ نار نٲرِج۔ تَتھ زَن عربی پٲٹھۍ شعب۔ کیٛاہ؟ شعب۔ اُردو پٲٹھۍ گھاٹی۔ کیٛاہ؟ گھاٹی منٛز بٔرِکھ یِم، شعبِ ابی طالبس منٛز۔ دِتۍ صحابو خیمہٕ أتھۍ منٛز۔ گرمی منٛز تہِ تہٕ سردی منٛز تٔتۍ چھِ۔ بایکاٹ نامہٕ لیوٚکھُکھ، بایکاٹ نامہٕ۔ تَتھ منٛز لیکھِکھ واریاہ دفعات۔ یہِ تہِ لیوٚکھُکھ تَتھ منٛز کہِ یِمن سۭتۍ چھُ سوشل بایکاٹ۔ کیٛاہ چھُ؟ اگر سمکھِنو، سلام گژھِ نہٕ یِمن کرٕنۍ کینٛہہ۔ اگر یِم کرن، جواب دیٖزیوکھ نہٕ، سوشل بایکاٹ۔ اگر یِمن بٮ۪مار گژھِ کانٛہہ، کیٛاہ؟ رشتہٕ دٲری چھَنا؟ خبرِ گٔژھۍزیوکھ نہٕ کینٛہہ۔ ابوٗ جہل اوس نظر تھٲیِتھ، اورٕ ما اَژِ کانٛہہ، اورٕ ما؟ اگر یِمن مرِ کانٛہہ، تعزیتَس گٔژھۍزیوکھ نہٕ کینٛہہ۔ کفن دفنس منٛز گٔژھۍزیو نہٕ شرکت۔ اگر یِم سودا ہٮ۪نہِ یِن تُہٕنٛدِس دُکانَس پٮ۪ٹھ، سودا دیٖزیوکھ نہٕ کینٛہہ۔ اگر کانٛہہ سودا دیُت، فِکرِ تارہوس۔ اس لیے اوس، اگر ما کانٛہہ دیہِ ما سودا کانٛہہ، انصاف ما یِیَس، مگر سُہ اوس دِوان گۄڈٕ دٔچھُن کھووُر نظر، ابوٗ جہل ما چھُ۔ اور چوٗنٛکہِ چُگلی ٲسۍ کھٮ۪وان تَمہِ زمانہٕ تہِ، ٲسۍ نا، اس لیے اوس نہٕ کانٛہہ دِونٕے۔ اگر یِم کٕنُن یژھن کانٛہہ چیٖز، مٔلۍ ہیٚزیوکھ نہٕ کینٛہہ، مٔلۍ ہیٚزیوکھ نہٕ۔ رِشتہٕ کرنٕچ چھَنہٕ کَتھٕے، رِشتہٕ کرنٕچ چھَنہٕ۔ یِہوٚے بایکاٹ روٗد 3 ؤرِین۔ کٔژَن؟ راتھ تہٕ دۄہ۔ أتھۍ منٛز کیٛاہ گُزرے، واریاہ بَچہٕ فاقے۔ تِمَن اوس نہٕ کِہیٖنۍ۔ 3 ؤری گٔے، پَتہٕ فرموو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو پنٛنِس چچہِ بابَس ابوٗ طالب صٲبَس، ابوٗ طالب، چچہِ بابا، یُس یِمو یہِ بایکاٹ نامہٕ تھوٚو أنٛدرٕ کَنۍ لیٚکھِتھ خانہ کعبَس، کَتھ؟ کاغذَس پٮ۪ٹھ لیوٚکھُکھ، کاغذ کَتھ موٚڑُکھ؟ أنٛدرٕ، کیٛازِ تَتٮ۪ن روزِ محفوٗظ۔ نیٚبرٕ کَنہِ یی واو پاو، روٗد پیٚیہِ تہٕ گژھِ خراب۔ یا تھپھ دِیَس کانٛہہ، یا کیٛاہ، أتۍ أنٛدرٕ کَنہِ۔ کعبَس اوس قُلُف روزان تَمہِ زمانہٕ تہِ، قُلفَس تَل۔ فرمووُس کہِ چچہِ باب صٲبا، چچہِ لالا، یُس یہِ یِمو لیٚکھِتھ چھُ تھوٚمُت یہِ بایکاٹ نامہٕ، سُہ کھیوٚو سورُے کاغذ أتھرِ۔ کٔمۍ کھیوٚو؟ سُہ کھیوٚو سورُے کاغذ کیٚمۍ۔ کٔمۍ کھیوٚو؟ تَتھ چھُنہٕ کِہیٖنۍ بقایا روٗدمُت، پَرُن گوٚو صرف، اوس اللہ لیٚکھِتھ۔ کیٛاہ؟ سُہ اللہ اوس نہٕ ژوٚٹمُت کیٚمۍ، أمۍ اوس نہٕ کھیوٚمُت کِہیٖنۍ، کٔمۍ؟ کاغذ کیٚمۍ۔ تہٕ ابوٗ طالب صٲبَن کٔرۍ یِم جمع۔ ہا قُریش، اوٚن ابوٗ جہل تہِ، اوٚنُن باقٕے تہِ۔ میون باپٲتھٕر چھُ فرماوان یِتھ کٲٹھۍ، ؤلِو نظر دِمو، کیٛاہ دِمو؟ یہِ حظ چھُ پوٚز، یہِ سُہ فرماوان، سُہ کیٛاہ چھُ؟ پوٚز۔ بایکاٹ پھُٹرٲیِو تیٚلہِ۔ دروازٕ مُژرووُکھ، تَتہِ اوس کاغذ کیٚمۍ کھیوٚمُت سُہ سورُے، اللہ اوس موٗجوٗدٕے، کیٛاہ اوس؟ چوٗنٛکہِ 3 ؤری ٲسۍ گٔمٕتۍ، تھوڑا بہت ٲسۍ تِم کینٛہہ کینٛہہ نرمیمٕتۍ، البتہ یِم سنٛگ دِل ٲسۍ، تِم ٲسۍ سنٛگ دِلٕے۔ سُہ گوٚو یِہوٚے ابوٗ جہل بدبخت۔ بہرحال، 3 وُہٕرۍ پھُٹرووُکھ بایکاٹ۔ کٔژِ وُہٕرۍ؟ یہِ شِکایت کَرِ نہٕ تِم کینٛہہ۔ نہ، کیٛازِ تِمو معاف کوٚر، کوٚرُکھ نا؟ طائفو لگایہِ کَنہِ، طائفو، یہِ تہِ کَرِ نہٕ کِہیٖنۍ، یہِ شِکایت کَرن۔ یا رب، مےٚ دیُت ژےٚ پَنُن قرآنِ مجیٖد پنٛنِس قومَس، کیٛاہ؟ یِمو تھوٚو پانَس نِش دوٗر، کیٛاہ تھوٚوُکھ؟ دوٗر تھوٚوُکھ قرآن پاک پانَس نِش۔ وقال الرسول یا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن۔ دوٗر تھوٚوُکھ۔ سوال، اَتھ منٛز کُس یی؟ اَتھ پکڑِ منٛز؟ اَتھ منٛز یی ابوٗ جہل تہِ، اَتھ منٛز یی ابوٗ لہب تہِ، اَتھ منٛز اُمیہ بن خلف تہِ یی نا، عُقبہ ابن معیط تہِ یِن۔ مفسرینِ کرامو چھُ لیوٚکھمُت، مفتی تقی صٲبن تہِ چھُ لیوٚکھمُت، اَتھ منٛز یی ییٚمہِ اُمتٕکۍ تِم افراد تہِ یِن، یِمو قرآن پاک نظر انداز کوٚر۔ کیٛاہ کوٚرُکھ؟ کِہیٖنۍ زانہِ نہٕ، پَیی نہٕ۔ گرن ہٕنٛدۍ گرٕ چھِ خٲلی۔ بہٕ گوس أکِس گرس اَکہِ دۄہ، مٲنۍ تو بہٕ ٲسۍ ییٚتہِ مہمان۔ خۄفتن پٔرِتھ ووٚن مےٚ تِمن، "مےٚ دِیِو قرآن پاک،" کیٛازِ دۄہس ٲس نہٕ فرصت آمٕژ۔ مےٚ دوٚپ، "بہٕ کرٕ تِلاوت۔" تِمو دیُت مےٚ قرآن پاکٕے۔ مےٚ ووٚن أکِس، مےٚ دوٚپُس، "ژٕ چھُکھ عجیٖب رِشتہٕ دار حظ، قریٖبی۔" مےٚ دوٚپُس، "قرآن پاک پِلناو۔" اَتہِ ما چھُ؟ مےٚ دِژ نظر، اَتہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ مےٚ دوٚپُس، "قرآن پاک دِ۔" مےٚ دوٚپ، "ہیٚرِ ما آسہِ، اَپارِ ما آسہِ؟" أمۍ نہ بوٗزٕے نہٕ زَن۔ مےٚ ووٚن بیٚیِس، بیٚیِس بٲیِس، مےٚ دوٚپُس، "قرآن پاک دِیِو۔" دوٚپُن، "اَسہِ نَے چھُیی نہٕ۔" پروردگار چھُم گواہ، "اَسہِ چھُنہٕ قرآن مجیٖدٕے۔" کیٛاہ چھُنہٕ؟ ہاے ہاے۔ مےٚ دوٚپُس، "تۄہہِ اوسوٕ قرآن پاک، سُہ کوٚت گوٚو؟" دوٚپُکھ، "ہے، اَسہِ چھِ یہِ ہسا یہِ مکان پرٛون نہنو، تہٕ پَتہٕ نیوٗ اَسہِ سامان سورُے ہمساین ہُنٛد۔" پَتہٕ بَنووُکھ نوٚو مکان۔ کیٛاہ؟ بالکل سجووُکھ نوٚو مکان، قٲلیٖن وٲلیٖن، وال ٹُو وال سورُے۔ پتہٕ أنِکھ ہُم سٲری چیٖز، ٹۄنٛگر تہِ أنِکھ، داجہِ تہِ أنِکھ، بوٗزتھا؟ تِم ژھیٚنۍ مَژٕ، تِم بۄہرِ جَن تہِ، سورُے اوٚنُکھ، مگر قرآن پاک اوٚنکھٕے نہٕ۔ قرآن پاک خبر کوتاہ کال اوس گوٚمُت أمِس نٔیِس مکانَس منٛز ژامتِس، گوٚو گَرَس منٛز اَکھ نفر تہِ یُس تِلاوت کَرِہے۔ اَکھ نفر اوس نہٕ یُس تِلاوت۔ اَکہِ نۄشہِ کوٚر مےٚ فون، کَتہِ چھِ کیٛاہ، مےٚ چھَنہٕ پَتہ کینٛہہ، کیٛازِ میٖڈیا ییٚلہِ بوزَن، تِم ما رَٹَن تٔمِس بِچارِ۔ اس لیے بہٕ چھُس وَنان، بہٕ زانہٕ نہٕ سۄ، کیٛازِ مےٚ چھُنہٕ عادت کینٛہہ، ژٕ کَتِچ چھَکھ، ناو کیٛاہ چھُ، مےٚ کیٛاہ تَتھ سۭتۍ؟ البتہ یِم چھِ کَران فون، مَستوٗرات حظ، اَسہِ کیٛاہ کیٛاہ ظُلُم کوٚر، خانٛدارَن کیٛاہ ظُلُم کوٚر۔ اوترٕ آیہِ اَکھ، دوٚپُن، "میون خانٛدار چھُ صرف دۄہَس آسان سِگریٹ چٮ۪وان، بیٚیہِ چھُ آسان موبایلَس سۭتۍ۔ اَکھ سٔجدٕ چھُنہٕ کَران۔" کٔژ؟ بِلکُل حظ کِہیٖنۍ، اَکھ سٔجدٕ چھُنہٕ کَران کینٛہہ۔ یِتھۍ حالات چھِ۔ مےٚ ییٚلہِ وَنان کانٛہہ، "یہِ نہ حظ نٮ۪مازٕے پَران۔" اوٚتام اوسُس بہٕ نصیحت کران، وۄنۍ ہسا دَپان، "یہِ کیازِ پرِ؟" کیٛاہ؟ یہِ نہ حظ پرِ۔ مےٚ دوٚپُس، "کیازِ پرِ؟" دوٚپُن، "کیازِ؟" مےٚ دوٚپُس، "نٮ۪ماز پران یقیٖن وول، نٮ۪ماز پران، مےٚ کتہِ چھِ پتہ یقیٖن چھُسا کِنہٕ نہٕ؟ ہے، ڈٮ۪کَس ما چھُ لیکھِتھ؟" أکِس کریوکھ بیٚیِس سۭتۍ نکاح، وۄنۍ ٲس کتھ کتھے چلان۔ لٔڑکَن لگوو فون، کیٛاہ لگووُن؟ لٔڑکَن لگوو کٔمِس؟ کورِ۔ کوٗر چھِ دیٖندار، وۄنۍ ما چھِ پتہ ہُہ کیُتھ چھُ؟ کورِ دوٚپُس، "تانۍ نہ حظ أسۍ فون کران۔" کیٛاہ؟ "فون نہ حظ أسۍ کران تانۍ، اَسہِ چھُ نکاح پرنَے۔ پتہٕ ییٚلہِ نکاح پرو، پتہٕ کتہٕ کۭتیاہ فون چھِ کرٕنۍ۔ تہٕ خۄداے گژھِ ناراض۔" کیٛاہ گژھِ؟ "اگر ژٕ فون کرکھ، بہٕ کرٕ رِسیٖو چون فون، بہٕ تُلہٕ۔" تٔمۍ دوٚپُس، "ہے، بہٕ نہ چھُس خۄدا ماننٕے۔ بہٕ چھُس نہٕ خۄدا ماننٕے، تہٕ سُہ کیٛاہ ناراض کیٛاہ مانہِ بہٕ؟" دوٚیمہِ دۄہ لگوونَس بیٚیہِ۔ تٔمۍ دوٚپُس، "ہتا حظ، مےٚ ووٚنُے ژےٚ، نکاح پرو، پتہٕ کر ژٕ فون۔ وۄنۍ چھِ کمٕے دۄہ نکاحس۔" تٔمۍ دوٚپُس، "ہے، تہِ کیٛاہ گوٚو؟ نکاح چھِ کاغذی کاروٲیی۔" یہِ کیٛاہ چھِ؟ وۄنۍ ما ڈٮ۪کَس سارنٕے لیکھِتھ، أمِس کیٛاہ چھُ أنٛدرٕ؟ اکھ جماعت آیہِ در خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہِ چھُ قرآن پاکس منٛز۔ "قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم۔" یہِ چھُ قرآن مجیٖد۔ اکھ جماعت آیہِ در خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوٚپُکھ، "آمنا، آمنا۔" کیٛاہ؟ أسۍ چھِ ایمان وٲلۍ۔ أسۍ چھِ؟ تِمن کُس وَنہِ أسۍ چھِ بے ایمان؟ تِم دپان، "أسۍ چھِ ایمان وٲلۍ۔" اور رۄبن فرموو، "قل لم تؤمنوا۔" کیٛاہ؟ وحی حظ گٔے نٲزِل۔ یا رسول اللہ، تُہۍ فرمٲیِو، ایمان چھُو نہٕ کِہیٖنۍ۔ کیٛاہ؟ ہُم دپان، "آمنا۔" کیٛاہ دپان؟ رۄب کیٛاہ فرماوان؟ ایمان چھُو نہٕ کِہیٖنۍ، "ولكن قولوا أسلمنا"، البتہ دٔپِو، "أسۍ چھِ مُسلمان۔" کیٛاہ چھِ؟ اَسہِ چھُ اسلام قبوٗل، ایمان مہٕ ؤنِو کینٛہہ۔ وجہ، "ولما يدخل الإيمان في قلوبكم"، پتہٕ تُہنٛدٮ۪ن دِلن منٛز چھُنہٕ ایمانٕے ووتمُت وُنہِ۔ یہِ چھُ قرآنِ مجیٖد، کیٛاہ چھُ؟ دوستو، اَسہِ چھُنہ پننہِ جایہِ سونٛچُن کُنہِ ساتہٕ تنہٲیی منٛز کہِ پروردگارا، مےٚ چھا یقیٖن کِنہٕ نہٕ؟ کیٛاہ؟ مےٚ چھا یقیٖن کِنہٕ نہٕ؟ جنتُک یقیٖن، جہنمُک یقیٖن، پُل صراطُک یقیٖن، یہِ چھُنہ سونٛچُن اَسہِ پننہِ جایہِ؟ رۄبنٕے فرموو، "ایمان والے، ایمان اَن، ایمان والے۔" اس لیے جوانن دوٚپُس، "بہٕ چھُس نہٕ خۄدا ماننٕے۔" تہٕ قرآن پاکس متعلق فرمووُکھ، یہِ شکایت کرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ "وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا۔" تہٕ نۄشہِ کیٛاہ ووٚن مےٚ فونس پٮ۪ٹھ؟ دوٚپُن، "بہٕ اوسُس تلاوت کران۔" کیٛاہ؟ "ہش ٲس مےٚ پرٛٮ۪تھ دۄہ ونان، ہے، یہِ کیٛاہ نوٚوُے سبقہ لوگُتھ ژےٚ ییٚتہِ کرُن؟ أسۍ زانوا یہِ؟ وۄنۍ ییٚلہِ بہٕ اوسُس بیٚیہِ تہِ تِلاوت کران۔" تٔمِس اوس عادت۔ ہش آیس، تٔمۍ نیوٗ قرآن پاکٕے تٔمِس برونٛٹھ کَنہِ، تھوٚوُن مٔشیٖد منٛز۔ کَتہِ تھوٚوُن؟ کَتہِ تھوٚوُن؟ اَتھ چھُ مےٚ پروردگار گواہ، مےٚ چھُ یِمن سارنٕے کَتھن جواب دیُن مٲدانِ محشرس منٛز۔ آ، ہیٚیِم نا پروردگار حساب؟ اگر ادلہِ بدل ووٚنمُت آسٮ۪م، مےٚ چھُنا حساب دیُن؟ پتہٕ ٲس مےٚ پرژھان، بہٕ ہٮ۪کا واپس أنِتھ سُہ؟ کیٛاہ؟ بہٕ ہٮ۪کا سُہ قرآن پاک؟ مےٚ دوٚپُس، گوٚبُر، گژھ اَن واپس، سُہ چھُنہٕ مٔشیٖد ہُنٛد قرآن مجیٖد کینٛہہ، سُہ چھُ چون پنُن، سُہ چھُ چون۔ گوٚو، اَتھ پٮ۪ٹھ وٲژ نوبت کہِ اکھ مُسلمان چھُنہٕ وۄنۍ قرآن پاکس پننہِ گرس منٛز تھاونہٕ خٲطرٕ تیار کینٛہہ۔ پتہٕ چھِ کتابن منٛز قیامتٕچ علامت لیکھِتھ۔ اکھ وقت واتہِ، مُسلمان آسن کتھ کران پانہٕ ؤنۍ، سُہ چھُ بیہوان کُنہِ جایہِ، وان تھڑس پٮ۪ٹھ کتٮ۪ن تام۔ دپان، ہے، اسہِ چھِ لایبریری گرِ۔ کیٛاہ چھِ؟ لایبریری چھِ گرِ۔ تتھ منٛز چھِ اکھ کتاب اکھ، مگر پَیی چھَنہٕ سۄ کیٛاہ چھِ۔ پَیی چھَنہٕ، وۄتھنٕے چھَنہٕ۔ سۄ کۄس کتاب آسہِ؟ سۄ آسہِ قرآن مجیٖد۔ کیٛاہ آسہِ؟ آ۔ پرٛانہِ زمانہٕ اوس یقیٖن، کتاب آسہٕ نہٕ کِہیٖنۍ۔ آز چھِ کِتابہٕ، یقیٖن چھُنہٕ۔ تہٕ یتھ گٔیے گُزرے زمانس منٛز، یتھ منٛز لُکھ دوٗرٮ۪ن قرآنِ پاک نِش، پتہٕ دی کانٛہہ قۄربٲنی، کانٛہہ مول موج یا کانٛہہ نوجوان پانے دپہِ، بہٕ لاگن سیٖنس سۭتۍ قرآنِ مجیٖد، بہٕ کرٕ یاد 30 ؤرۍ سپارٕ۔ یہِ کۭژاہ بٔڑ قۄربٲنی چھِ گٔیے گُزرے دورس منٛز۔ یہِ چھُنہٕ صرف کینٛہہ أمۍ سٕے گوٚو یہِ حٲصِل، یہِ چھِ قرآن پاکٕچ ظٲہری حفاظتُک اکھ ذٔریعہٕ اکھ۔ چونکہ یہِ ہیٚکہِ نہٕ مِٹِتھ کینٛہہ، کیٛاہ؟ یہِ چھُ وعدٕ، یہِ گژھِ برابر۔ "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون۔" اوترٕ کٔر اَسہِ دستار بندی أکِس جایہِ، لڑکِیَن ہُنٛد مدرسہٕ چھُ بنات، ہور أکِس علاقس، گاندربل سایڈس، تتہِ تہِ توٗرۍ لار۔ خبر کٔژن واریاہو بچو، مےٚ چھُنہٕ وٕنکٮ۪س تعداد یاد کینٛہہ۔ اکھ بچی ٲس تِمو منٛز 11 ؤرِش، کٔژ؟ ییٚمۍ سورُے قرآن پاک أکسٕے دۄہس منٛز بوزنوو۔ گوٚو، پروردگار تھایہِ یُس یِم کُلۍ تھٲے سُہ موٗجوٗد، یہِ باغ ہیٚکہِ نہٕ سورُے ہوٚکھِتھ۔ بیٚیِس جایہِ کٔر دستار بندی مکتبس منٛز، کتھ منٛز؟ مدرسہٕ نہٕ کینٛہہ، مکتب۔ مکتب گوٚو، یِم صُبحن شامن پران، پتہٕ گژھان سکوٗل۔ شیٚیو بچو، کٔژو؟ تور چھُس بہٕ گژھان تقریباً پرٛٮ۪تھ ؤریہِ۔ شیٚیو بچو، پانٛژو بوزنوو اَکے دۄہ قرآن پاک۔ کیٛازِ وۄنۍ چھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ دَپان، ہے، أسۍ بوزناوو۔ کر؟ فجرس پٮ۪ٹھ شروٗع کوٚرُکھ شروٗع تہٕ عشاءس تام۔ أڑۍ ٲسۍ نٔوِمہِ پران، أڑۍ سٔتمہِ۔ اکھ بچہِ چھُ تِمن منٛز پران ففتھس، کیٛاہ؟ تٔمۍ تہِ بوزنوو قرآن پاک سورُے اَکے دۄہ۔ یُس تَتہِ سُہ پرناوان چھُنہ، سُہ چھُ تٔمِس پنُن بچہِ، کیٛاہ چھُس؟ پنُن بچہِ۔ گوٚو، یِم سٲنۍ بچہِ چھِ سانٮ۪ن گرن منٛز، یِم چھِ سٲنی بچہِ، مگر یِم چھِ خۄداے سٕنٛدۍ بندٕ تہِ، کِنہٕ چھِنہٕ؟ یِم چھِ اُمتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہِ۔ بہرحال فرموو کہِ اُمت دوٗرِ قرآنِ پاک نِش، نۄقصان گژھِ۔ سوال، کیٛاہ نۄقصان گژھِ؟ ثواب زن میلہِ نہٕ، پتہٕ کیٛاہ گوٚو؟ ثواب چھُ الگ مسلہٕ۔ اَتھ سۭتۍ چھُ وابستہٕ سون ایمان۔ تۄہہِ چھا توجہ مےٚ کُن؟ ٲخری کلام۔ اَتھ سۭتۍ چھُ وابستہٕ سون ایمان۔ کَتھ سۭتۍ؟ قرآنِ پاکس سۭتۍ۔ موبایلس چھِ تیٚلہِ شوٗب، ییٚلہِ اَتھ بیٹری تہِ آسہِ، پتہٕ آسہِ چارٕج تہِ۔ اگر بیٹری روٚستُے اوس، یہِ کَتھ لگہِ؟ پتہٕ ٲسۍ نہٕ 50 ساسن لچھُک۔ اگر بیٹری ٲس مگر سۄ ڈاوُن گٔمٕژ، کینٛہہ سارنٕے درِ بِگڑِ۔ اوترٕ گٔیے کرٛٮ۪کھ، پیٹرول گژھِ شارٹ۔ کیٛاہ گژھِ؟ یہِ گٔے کرٛٮ۪کھ۔ اکھ گوٚو اعلان، کیٛاہ؟ مےٚ چھِ اَتھ فرق کٔرمٕژ، اکھ گوٚو اعلان، بیٛاکھ گٔے کرٛٮ۪کھ۔ کرٛٮ۪کھ چھِ دِوان خبر کۭتیاہ، کرٛٮ۪کھ چھِ دِوان، تَوَے چھِ تِم میٖڈیاہٕچ کرٛٮ۪کھ آسان اکثر اپزٕے۔ کیٛاہ چھِ آسان؟ فلٲنۍ گُزریو، پتہٕ نہ آسان سُہ گُزریومتُے۔ اعلان چھُ کران کانٛہہ ذِمہٕ دار شخصیت۔ کرٛٮ۪کھ گٔے، پیٹرول گژھِ شارٹ۔ کیٛاہ گژھِ؟ لاڑے سٲری پیٹرول پمپن پٮ۪ٹھ، اَسہِ منٛز تہِ آسن خبر کۭتیاہ گٔمٕتۍ۔ بوٚرُکھ پیٹرول گاڑٮ۪ن منٛز۔ وۄنۍ تَتھ کوٗتاہ واتہِ؟ تیوٗتاہ یوٗت تَتھ کیپیسٹی آسہِ۔ أکۍ بوٚر گاڑِ پیٹرول، بہرحال گوٚو ٹھیٖکٕے۔ پَتہٕ گوٚو بالٹیٖن ہٮ۪تھ۔ کیٛاہ گوٚو؟ نیوٗن بالٹیٖن کٔمِس نِش؟ پیٹرول پمپ وٲلِس۔ سُہ گوٚو حٲرانٕے، اَما یہِ کیٛاہ پَکناوان بالٹیٖن؟ بَرَس بالٹیٖنَس۔ کَتھ منٛز؟ بہرحال کٔژ لیٖٹر وٲتۍ تَتھ تہٕ درٛاو۔ بیٛاکھ نفر آو، سُہ اوس بالٹیٖن ژھانٛڈان گرِ، تٔمِس آو نہٕ بالٹیٖن جل جل اَتھِ کِہیٖنۍ، تٔمِس چھِ پَتہ ہُتہِ مۄکلہِ کیٛاہ تیٖل، تٔمۍ نیوٗ بنٹن۔ کیٛاہ نیوٗن؟ پٔتلَس دِژٕن تھپھ تہٕ گرِ ییٚلہِ اَتھ کیٛاہ دوٚپُن تۄہہِ بڑایہِ ہُن تیٖل؟ وۄنۍ ییٚلہِ پیٹرول پمپ وٲلِس نِش گوٚو، تٔمِس ما چھِ پَتہ؟ تٔمۍ دوٚپ، اَتھ خبر پَکناوُن چھُ یِوان۔ آو تہٕ تھوٚونَس برونٛٹھ کَنہِ۔ کیٛاہ تھوٚونَس؟ لٲنہِ منٛز چھُنہ یہِ تہِ، أمِس یَتھ چھِ بَرَس پیٹرول۔ کیٛاہ؟ سُہ گوٚو حٲران، دوٚپُن، ہے، پٔتلَس منٛز تہِ چھُ مےٚ پیٹرول بَرُن۔ یہِ گٔے اہمیت۔ کیٛاہ؟ أمِس چھِ پَتہ، اگر 50 لَچھَن ہٕنٛز گٲڑۍ تہِ آسہِ آنٛگنَس منٛز، پیٹرول مۄکلٮ۪س، سۄ لَگہِ نہٕ کُنے۔ 20 لَچھَن ہٕنٛز گٲڑۍ تہِ گژھِ بیکار، چھےٚ سۄ گٲڑی، مگر پَکہِ ما؟ 10 لَچھَن ہٕنٛز تہِ چھِ بیکار، اگر کھٹار گٲڑۍ آسہِ، سۄ تہِ چھِ بیکارٕے۔ تہٕ یوٗتاہ پیٹرول تہٕ ڈیٖزل ضروٗری چھُ گاڑِ ہِنٛدِ خٲطرٕ، تَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ ضروٗری چھِ تِلاوت ایمان وٲلِس۔ یہِ سبق کُس وَنہِ تہٕ کَس وَنہِ؟ فرموس، اگر تِلاوت آسہِ نہٕ زندگی منٛز کینٛہہ، یاد تھٲیزِ، کیٛاہ؟ بیٹری گژھِ ڈاوُن۔ کیٛاہ گژھِ؟ پَتہٕ بوز ژٕ 50 بانٛگہٕ تہِ، کِہیٖنۍ اَندِ نہٕ۔ معلوم سپدیو کہِ ایمانٕچ بیٹری چھِ چارج گژھان تِلاوتہٕ سۭتۍ۔ تیٚلہِ کَتہِ دِیہِ پروردگار حُکُم نمازِ ہُنٛد تہٕ تِلاوتُک تہِ؟ أکسٕے آیتس منٛز دۄشوَے حُکُم چھِ۔ گٔژھِو پٔرِو 21 سِپارِ ہُنٛد گۄڈنِچ سطر۔ کٔژ؟ اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة۔ اے میانیو بندو، تِلاوت کٔرِو تَتھ کِتابہِ یۄس مےٚ تۄہہِ کُن نٲزِل کٔر، بیٚیہِ کٔرِو نمازِ ہٕنٛز پابندی۔ کیٛاہ کٔرِو؟ یِہوٚے نماز یۄس اَسہِ وٕنہِ آو نہٕ تذکرٕ، تٔتھۍ نمازِ پٮ۪ٹھ چھُ وعدٕ، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر۔ اگر کانٛہہ دَپہِ، یہِ چھُ حُکُم حضرتن، فرمووُن، حضرتنٕے یوت چھُنہٕ حُکُم، یہِ چھُ اُمتس تہِ۔ کیٛاہ چھُ؟ کرو أسۍ إن شاء الله المستعان وۄنۍ قرآن پاکُک توجہ، یاد تہِ کرو، سورہ یاسین کرو یاد۔ ترٛیٚیِم چیٖز ییٚمیُک نۄقصان گژھِ اُمتس، سُہ فرمووُکھ، سُہ گوٚو تِم کَرن کَتھٕ زیادٕ۔ کیٛاہ کَرن؟ کیٛاہ کَرن؟ تبصرٕ۔ کیٛاہ؟ او، کمنٹس۔ تبصرٕ آسن لگاوان پٮ۪ٹھس پٮ۪ٹھ۔ گاڑِ منٛز تہِ کَتھٕ، وانتھرس پٮ۪ٹھ تہِ کَتھٕ، مارنِنٛگ واک تہٕ اِونِنٛگ واک، تَتھ منٛز تہِ کَتھٕ، حمامس منٛز تہِ کَتھٕ۔ کَتھٕ، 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 پرٛانہِ کَتھٕ، نَیہِ کَتھٕ، اورٕ یورٕ کَتھٕ۔ فرموو، ولا تكثر الكلام، فإن كثرة الكلام قسوة للقلب۔ میانہِ اُمتیا، مہ آس کران زیادٕ کَتھٕ۔ کیٛاہ؟ دِلس گژھِ کٔنۍ ہیوٗ۔ کیٛاہ گژھِ؟ كل كلام ابن آدم عليه لا له۔ بنی آدم سٕنٛدۍ کلام چھُ وبال تٔمِس پٮ۪ٹھ۔ لا له، کانٛہہ نفع میلٮ۪س نہٕ۔ إلا ذكر الله، البتہ اگر ذکر خدا آسن کوٚرمُت۔ کیٛاہ؟ وما والاه، بیٚیہِ تِم چیٖز یِم ذکر خۄدایَس سۭتۍ تعلق آسن تھاوان، باقٕے چھُ سورُے وبال۔ کیٛاہ چھُس؟ بیوٗٹھ کُنہِ جایہِ وَنان دٔلیٖل۔ کیٛاہ وَنان؟ دَپان، ہے، مال کوتاہ ووٚتھُکھ؟ سُہ کَتہِ گوٚو؟ نہ کیٛاہ اوسُکھ سۭتۍ دیُتمُت؟ کیٛاہ؟ تہٕ اَسہِ کیٛاہ تَتھ سۭتۍ؟ فرموو، ولا تجسسوا، مہ آس لُکَن پَتہٕ لگان۔ کیٛاہ؟ پُشراوو خۄدایَس۔ اُمتٕچ فِکر سُہ گوٚو الگ، لُکَن پَتہٕ لگُن گوٚو الگ۔ کیٛاہ؟ اورٕ کُس ژاو، اورٕ کُس درٛاو، گاڑِ منٛز کیٛاہ ووٚنُن، ہُہ کیٛاہ کوٚرُن؟ ولا تجسسوا۔ آئے تھے ہم کس لیے، کیا کر چلے، تہمتیں چند اپنے ذمے دھر چلے۔ وہاں سے پرچہ بھی نہ لائے ساتھ میں، سمجھانے کو دفتر لے چلے۔ بنی آدمہ، ییٚلہِ ماجہِ زاکھ، اکھ پیپر تہِ اوسُے نہٕ سۭتۍ، وۄنۍ ییٚلہِ مرنُک وقت ووتُے، بۄہرٮ۪ن ہٕنٛز بۄہرِ چھے سۭتۍ، تَتھ چھُے جواب دیُن پگاہ۔ اس لیے فرمووُکھ، اَتھ چھُ علاج کثرتِ ذِکِر۔ کیٛاہ؟ تذکرے کوٚر نہٕ کٲنٛسہِ ہُنٛد۔ گرِ گژھِ نہٕ بِلا وجہ نیرُنُے۔ پننِس کامہِ سۭتۍ تھوٚو روٗد مشغوٗل۔ ٲخری چیٖز چھُ پرہیز۔ کیٛاہ چھُ؟ سوال، پرہیز کَتھ چھُ؟ کھٮ۪نَس چٮ۪نَس چھُنہٕ پرہیز کینٛہہ۔ البتہ پَنُن مومن چھُنہٕ بوٚچھ آسان کینٛہہ۔ کیٛاہ؟ یُتھ نیوٗ تیُتھ کھیوٚن، اللہ اللہ، خیر صلا۔ مومن کھٮ۪وان أکسٕے أنٛدرَمَس۔ مومن کھٮ۪وان، کٲفِر کھٮ۪وان سَتَن أنٛدرَمَن، رواه البخاري و ترمذی۔ مومن چھُ کَمٕے شۄنٛگان۔ کیٛاہ چھُ؟ ییٚلہِ موقعے آسہِ، چیٚنۍ شۄنٛگِتھ پیوٗت۔ یہِ قرآن مجیدَس منٛز۔ کَتھ منٛز؟ كانوا قليلا من الليل ما يهجعون۔ بہرحال، پرہیز چھُ گۄناہَن۔ کَتھ؟ مُریٖدَن وَنیو پیٖرَس، میٛانہِ پیٖرٕ، لَگہِ حظ ناوَس، میٛانہِ پیٖرٕ۔ نہ حظ، بہٕ تہِ گوٚژھُس کینٛہہ ظٲہِرا بٲطِنا وٕچھُن۔ بہٕ تہِ گوٚژھُس کیٛاہ وٕچھُن؟ پیٖرَن دوٚپُس، کینٛہہ نہ پَرواے، وٕچھَکھ ہو۔ پرہیزا چھُے کَرُن ترٛٮ۪ن چیٖزَن۔ کٔژَن؟ مُریٖدَن دوٚپ، دوٚپُن، اَکھ آسہِ پرہیز کَرُن ماشہِ مازَس۔ کَتھ؟ بیٚیہِ آسہِ کَرُن پرہیز وازٕ وانَس، بیٚیہِ آنچارَس۔ کَتھ؟ نہ حظ، کینٛہہ نہ حظ پَرواے، بہٕ حظ کَرٕ پرہیز۔ پیٖر اوس پیٖرِ کٲمِل۔ کیٛاہ؟ تٔمۍ ووٚنُس فارسی پٲٹھۍ، چشم بند و لب بند و گوش بند۔ ہاں، چشم بند و لب بند و گوش بند۔ گر نبینی سرِ حق بر من بخند۔ دوٚپنَس، اگر ژٕ خۄدایَن نوٲزُکھ نہٕ، کیٛاہ؟ تیٚلہِ یِزِ بیٚیہِ مےٚ برونٛٹھ کَنہِ أسۍزِ۔ ترٛٮ۪ن چیٖزَن کَر پرہیز۔ اَکھ، بچاو پنٛنہِ چشمہٕ، کیٛاہ؟ مگر بدنگٲہی مہ وٕچھ غلط۔ أزکہِ زمانہٕ خاص طور سے موبایل، یہِ نہٕ وٕچھمُتٕے اوس، تہِ پیوٚو وٕچھُن۔ بیٚیہِ کَتہِ کَن تھاو بنٛد، کیٛاہ؟ مہ بوزٕے لُکَن ہُنٛد۔ پَنُن پان زان، بہٕ چھُسٕے نہٕ دُنیاہَس منٛز۔ بیٚیہِ تھاو وُٹھَن ٹیپ دِتھ، یعنی غلط کلام مہ کر، کثرتِ کلام مہ کر کینٛہہ۔ اگر نوٲزُکھ نہٕ خۄدایَن، تیٚلہِ یِزِ بیٚیہِ، تیٚلہِ یِزِ۔ دٔپِو، میٛانہِ پیٖرٕ نہ حض، ژےٚ دَپیوتھ خۄداے نوازی ژےٚ، وۄنۍ کَرٕ بہٕ اَتھ کٲشُر ترجمہٕ۔ ژٕ تہِ حض کِتھ پیٖرٕے، ژٕ تہِ حض۔ دوستو، وۄنۍ سَمے یِم ترٛےٚ چیٖز کُل۔ نمازوں کی پابندی دھیان کے ساتھ۔ ہاں، نمازوں کی پابندی، پابندی کو رکعت گژھِ نہٕ چھُٹٕنۍ کِہیٖنۍ۔ قرآن پاک کی تلاوت تجوید کے ساتھ۔ نمبر 3، کثرتِ ذکر، کثرت۔ اور پرہیز چھُ أچھ، کَن تہٕ زٮ۪و۔ وۄنۍ واتہٕ بہٕ بیٚیہِ شروٗعس منٛز، یِمن بچن کیٛازِ کٔر اَسہِ یورٕ تعلیٖم؟ کیٛاہ؟ آ، اِشارٕ یوت کَرٕ بہٕ کُن۔ یہِ چھُ حدیث پاکس منٛز۔ أکۍ شخصن کوٚر عرض، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ای العمل افضل؟ مےٚ فرمٲیتو حض، عملو منٛز افضل عمل کۄس چھُ؟ کیٛاہ؟ تِم چھِ واریاہ۔ یِم چھِ مثلاً نمازِ ہٕنٛز پابندی، غریٖب غُربا کھیٛاناوٕنۍ، تہِ سُہ گوٚو الگ۔ أمِس دِتُکھ جواب الگ۔ أمِس فرمووُکھ الحال المرتحل۔ کیٛاہ؟ افضل عمل چھِ حالِ مرتحل۔ یہِ توٚر نہٕ فِکرے صحابہ صٲبن۔ تِمو کوٚر عرض، وما الحال المرتحل؟ حالِ مرتحل کیٛاہ حض گوٚو؟ حالُک معنی گوٚو کُنہِ ٹھِکانَس پٮ۪ٹھ واتُن، مرتحل گوٚو پَتہٕ بیٚیہِ دیُن قدم۔ کیٛاہ؟ ارتحال گوٚو کوچ کرنا۔ اخبارس آسان کہِ سانحۂ ارتحال۔ کیٛاہ؟ اَتہِ یہِ کَس تَرِ فِکرِ سانحۂ ارتحال؟ وۄنۍ لیکھو سیوٚدُے کٲشِر پٲٹھۍ، یِتھ پٲٹھۍ کُس سِمپل اُردو لیکھ، سانحۂ ارتحال یہِ عربی چھُ۔ بہرحال، اوٚڈ چھُس فارسی، اوٚڈ چھُس عربی۔ دوٚپنَس، حالِ مرتحل، هو صاحب القرآن، يضرب من أوله حتى يبلغ آخره ومن آخره حتى يبلغ أوله، كلما حل ارتحل۔ فرمووس، حالِ مرتحل چھُ صاحبِ قرآن۔ کُس چھُ؟ سُہ چھُ شروع کران الحمد شریف پٮ۪ٹھٕ واتان والناسس تام۔ تٔتھۍ مجلسہِ منٛز چھُ بیٚیہِ واپس پھیران الحمدس کُن تہٕ بیٚیہِ چھُ وسان۔ سُہ چھُ یِتھ کٲٹھۍ پکان۔ کیٛاہ؟ کلما حل ارتحل، کلما حل، یعنی یُتھُے سُہ ختمِ قرآن مۄکلاوان، تٔتھۍ مجلسہِ منٛز بیٚیہِ شروع کران۔ شیطانس چھُنہٕ یہِ پسند۔ شیطان چھُ یژھان أمۍ مۄکلوو ختمِ قرآن کٔرِتھ، وۄنۍ گوٚژھ تھاوُن یہِ بند کٔرِتھ، یہِ مٕژراوِ وۄنۍ ماہِ رمضانس منٛز۔ کتھ منٛز؟ تہٕ پانہٕ تہِ ٲسۍ یی کران، کلما حل ارتحل۔ تہٕ یِہوٚے چھِ سٲنۍ اکابر تہِ کران، یتھ مجلسہِ منٛز حافظِ قرآن قرآن پاک مۄکلاوِ، کیٛاہ؟ تٔتھۍ مجلسہِ منٛز سُہ ہیٚکہِ پانہٕ تہِ پٔرِتھ۔ البتہ تعلیٖم چھِس کران، تاکہِ ثواب میلہِ، سارنٕے ثواب میلہِ۔ أتھۍ مجلسہِ منٛز گوٚو، أمۍ کوٚر بیٚیہِ شروع۔ کیٛاہ کوٚرُن؟ پوٚرُن نا الحمد شریف؟ بیٚیہِ سورہ بقرٕکۍ پانٛژھ آیۂ کریمہ۔ یِمن پانٛژن کیٛاہ خصوٗصیت چھِ؟ اتھ منٛز چھِ مومن سٕنٛدۍ صفات آمٕتۍ بیان کرنہٕ۔ کیٛاہ؟ آ، بیٚیہِ تُہُنٛد انجام، بیٚیہِ تُہُنٛد۔ حدیث پاک پوٚر مےٚ، بس تتھ کرٕ بہٕ ترجمہٕ۔ إن الله تعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم۔ بے شک تہٕ پٔزۍ پٲٹھۍ پروردگار کرِ بلند میٲنِس اُمتس، کیٛاہ کرِ؟ او اقتدار کرِ عطا، غلبہٕ کرِ عطا، خوشحٲلی کرِ عطا، غیبی مدد کرِ قدمس قدمس پٮ۪ٹھ۔ بهذا الكتاب، بهذا الكتاب، بهذا الكتاب، ییٚمے کتابہِ سۭتۍ، ییٚمے کتابہِ سۭتۍ، ییٚمے کتابہِ سۭتۍ، یعنی قرآن مجید سۭتۍ۔ کمہِ سۭتۍ؟ ییٚلہِ تِہنٛزِ زندگی منٛز آسہِ۔ ويضع به آخرين، واریاہن گِرایہِ۔ کیٛاہ؟ تِم گژھن پتھ، خوشحٲلی مۄکلہِ سٲرٕے، غلٲمی آسہِ، کیٛاہ کیٛاہ آسہِ، خۄدا بچٲیِن۔ سبب بهذا الكتاب، بهذا الكتاب۔ تمیُک سبب تہِ آسہِ یِہوٚے کتاب۔ معلوم سپدیو کہِ ترقی ہُنٛد وابستگی چھنہٕ کولڈ سٹورس سۭتۍ کینٛہہ۔ کتھ سۭتۍ؟ فیکٹری، ہاں، فیکٹری گژھِ آسٕنۍ، کولڈ سٹور گژھِ۔ تِم چھِ ضروٗریاتِ زندگی، مگر عروج تہٕ زوال چھُنہٕ تتھ سۭتۍ متعلق کینٛہہ۔ یہِ فرموو پانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میانہِ اُمتُک عروج تہٕ زوال چھُ وابستہٕ قرآن پاکس سۭتۍ۔ کتھ سۭتۍ؟ اتھ فرمایو داناے دہرن، داناے دہر چھُس ونان ڈاکٹر اقبال صٲب رحمتہ اللہ علیہ۔ تِمو کیٛاہ فرموو؟ قوم تو قرآن سے ہے، قوم تو، قرآن رخصت قوم گم، قرآن رخصت، صوم تو رمضان سے ہے، صوم تو، رمضان رخصت صوم گم۔ فرماوان چھُ قومُک وجود چھُ قرآن پاک سۭتۍ۔ کمہِ سۭتۍ؟ ییٚلہِ قرآن پاک زندگی منٛز درٛاو، سُہ اوس طاقچس پٮ۪ٹھٕے یوت، فرموو قوم گم۔ کیٛاہ؟ 57 ٲسۍتن، 67 ٲسۍتن، وۄنۍ چلہِ نہٕ، قومٕے مۄکلیو۔ پتہٕ دِتُکھ تشبیہ، صوم تو رمضان سے ہے۔ صوم گوٚو روزدٔری۔ کیٛاہ؟ روزدٔری چھِ وابستہٕ رمضانس سۭتۍ۔ رمضان رخصت، صوم گم۔ ییٚلہِ رمضانٕے آسہِ نہٕ، روزٕ کتہِ آسہِ؟ ہے، کیٛازِ نفل تھاوو نا؟ کٔژ نفل؟ اکھ، زٕ۔ رمضانس کریٛا مقابلہٕ؟ ییٚلہِ روزٕ 2:30 بجہِ چھُ گژھان